Tu mau dia apa? Oke, oke. Ai, ai. Māmā. Putri juga putih not P M tu. 1, 2, 3, 4, 5 more, kua mate. ʻĀkara ka no tu. ʻĀkara ka no tu kō ia. Come in, come in. Hari itu dia nanti. Tapi main kulit kayak.